Laengz zingh camv mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie zipv deix nyei hnoi maaih ziex dauh mienh muoz, naaiv gorngv taux wuov dauh ndau suav nyaanh laangz deic-bung gorngv maaih dauh heuc Ziouc Yunh Ziuh nor wuov naaiv, yie zipv deix ninh mbuo nor daaih taux naaiv ninh mbiv laangz daaih. Daaih yie ziouc deix bun mbuo mienh muoz camv maah oc. Mangc gaax wuov dauh youz naaiv ninh se yiem naaiv deic-bung naaiv ninh se haaix nor. Dauh mienh muoz dauh nzoih juoz jiex bieqc ndau naaiv. Yie zuqc buatc ninh yiem ndau aqv, yie bieqc ndau oc, mienh muoz juoz jiex bieqc aqv. Ov, a'hneiv laengz zingh camv oc ndau. Naaiv nyei hnoi haic yie zuqc maaih diuh video dorh faaux kuatc YouTube oc. Mbuo yietc zungv mienh muoz duqv buatc naaiv, dorh naaiv dauh youz naaiv ninh se ih hnoi yie zipv jienv taux naaiv nyei laangz daaih. Ov, laengz zingh camv oc. Naaiv beiv duqv meih youz nyei mbuox hietv deix haaix nyungc oc? Yie nyei mbuox nyei daaih heuc nyei Ziouc Yunh Ziuh. Ziouc Yunh Ziuh, Ziouc Fingx oc. Mbuo cuotv seix wuov haaix juang mienh oc? Yie cuotv seix nyei Jaac Fuqv Yietc Hoix. Jaac Fuqv Yietc Hoix se dorh kuiv nor oc. Mv baac naaiv nyei youz maaih ziouc zueiz huin daaih deix yiem naaiv bung, yiem bung zungv mienh muoz. Naaiv youz maaih se mangc duqv buatc deix yie nyei fai? Nyei buatc deix deix dien nyei. Buatc deix dien mbuov mbuov wuov. Yiem naaiv ga'nyiec biauv juqc ga'nyiec ga'hlau ninh se ga'nyungc fai nor? Ga'nyiec biauv ga'nyiec ga'hlau Mv baac naaiv nyei hnoi haic wuov oc, dorh meih gorngv wuov baaux nzung ziouc wuov maaih gorngv wuov sipv mienv nyei leiz wuov faaux, mienh muoz taaih camv ninh ceng meih gorx loh. Ninh gorngv meih mbuo ziangh daaih hnangv nor mbuo yaac duqv ziangh duqv ndongc naaiv cong-mengh ndongc naaiv nor yaac meih se ganh hnyouv zuotc fai haaix dauh yaac mbuox duqv nongx mbuo nyei. Maiv zuotc ninh. Ndau laangz mienh muoz naaiv gorngv meih nyei ndorm muoz yaac zungv mingh gan mienh sipv mienv nyei nor wuov, zien maaih zien sipv mienv fai? Sipv mienv, ziangh yie hnyangx nyei, gaengh zaangv hnyangx nyei nduov zih haac se yietv coqv bieqv faatv daaih sipv gaengh duqv miev camv. Ih hnyangx oc. Ih hnyangx coqv sipv gaengh duqv miev camv, sipv duqv nyei kuatv dongh biaa biaa zorc hnangv yie mv zoux duqv camv. Zoux wuonh laaix biaa biaa zorc zoux wuonh. Zoux wuonh maaih mbuo zuqc bietv dongh zouv faatv naaic coqv bietv. Nyei wuov ndau sipv mienv meih yaac gan wuov ndau jomc fouc wuov zuotc duqv, ih zanc meih bieqv faatv zuqc gan ninh bieqv fai haaix nor? Mbuo gan ndau laangz deic-bung gan ndau laangz deic-bung bieqv. Meih gorngv mbuo Jaac Fuqv Yietc Hoix nyei mienh nor, mbuo youz meih jangx duqv meih nyei jangx zaangv nzung maah, gorngv diuh gaax. Nyei jangx zaangv nzung nyei gorngv Jangx fuqv naaic yienx o, haiz sen dauh kiouv dongh gen aac, caux duqv gen aac, kie siou sen aac lorh. Hiu liuz siu o, sen sou mouh nyien njo aac, o, Nyei taux naaiv dorngx, taux naaiv dorngx nyei aqv. Ih zanc naaiv jiex zaangv nzung naaic ninh maaih camv diuh nyei aqv, maaih 60 diuh nor, meih zuoqc nyei fai? Mv zuoqc, yie zuoqc duqv ganh nyei hnangv. Yaac gorngv hnangv naaic baac qiex yie kungx mangc gorngv aqv. Mv baac yie jiex ndau jauv naaiv, yie gorngv taux ndau mienh muoz naaiv gorngv se, meih zungv yiem naaiv nyei, naaiv beiv duqv naaiv norm biauv naaiv se meih nyei fai? Naaiv norm biauv mbuo ziex dauh yiem naaiv se meih youz nyei fai mbaeqc nyei lorh ga'hlen muoz-doic nyei? Naaiv nyei mangc nyei ga'hlen mbuo muoz-doic nyei biauv. Meih nyei biauv yiem ndau qaqv maengc go nyei fai? Go nyei aqv, mbuo daaih mingh mv duqv taux. Go nyei aqv. Naaiv mingh wuov cie nyei jauv mingh mv nangc taux, mbuo mingh mv taux aqv. Mv nangc bieqc jauv cie mingh mv taux. Mv baac naaiv ziouc deix bun mbuo mienh muoz camv maah oc. Naaiv ninh ndau youz naaiv ninh yaac se mbuo ziangh daaih mbuo duqv yaauc lorqc, mv baac ninh yaac hnyouv ndongc naaiv guaix mbuo, mbuo gaax mbuo mienh muoz yiem naaiv Việt Nam guoqv fai yaac nongc, mbuo yiem Hoa Mei guoqv haaix nor dorh yaac nongc, mbuo dauh nzauh bun deix gong-daqv ninh oc, bun deix hnyouv fei ninh, dorh nzoih tengx jienv deix ninh nor, dauh wuov mbuo maaih zinh nor yaac zuqv pic deix bun ninh daaih. Hnamv daaih oc, naaiv joux meih hnangv gorngv baav beiv maaih mienh pic duqv cin baav nyaanh bun meih nyei, meih liouh nongc zoux haaix nyungc? Yie nyei nongc nyei, daaih dongh maaiz deix baav ga'naaiv hnangv deix hnangv. Maaiz haaix nyungc? Maaiz nyei ndau wuom naaiv deix hopv hnangv naaic. Maaiz wuom, maaiz li houc zuqv oc. Naaiv ndau muoz se mbuo nyaanh hopv nyungc mbuo ganh zouv zoux duqv nyei fai? Ndau nyaanh hopv. Zouv lai haaix deix mbuo zouv zoux duqv nyei fai zouv hnaangx duqv wuov naaic? Zouv hnaangx zoux duqv, zouv lai nyei zoux mv duqv hnangv. Mbuo se hnamv taux mbuo oix lorz cai lorz doic yaac puix fai? Se daaih oix hnamv, hnamv gorngv deix noic mv duqv mv taanx hnamv. Nziex mbuo haaix baav yaac mbuo nyei nza'hmien buonc nyei yaac maaih duqv taux naaiv oc, nzauh heix nor diuh aqv. Hiuv loh, naaiv deix mv gaengh hiuv, zuov oix mangc taux wuov mbuo cingx daaih hiuv nyei gaax. Hnamv baac gorngv nyei youz maaih naaiv, mbuo sipv mienv yaac duqv cipv duqv i biaa zorc naaiv nyei. Mbuo naaiv bung naaiv se Si Hungh haic nor, mbuo sipv mienv naaic mbuo Si Hungh haic nor. Daaih nyei Si Hungh daaih gunv njiec yietc baeqv nduoh ninh. Haaix nyungc gunv njiec? Nyei, maaih buoc, maaih buoc gunv njiec yietc baeqv nduoh ninh. Naaiv mbuo se maaih buoc gunv njiec naaiv mbuo haiz wuov jauv-fouc nyei gorngv daaih hnangv nor mbuo nzuonx fai mbaeqc haaix nyungc? Jauv-fouc daaih nyei maaih buoc gunv njiec. Hnamv baac naaiv, youz meih baac hnoi meih baac duqv nzung baac kuv muangx oc. Dangh zanc naaiv meih hnamv duqv haaix nyungc nzung meih baac diuh bun yie mbuo yietc zungv mienh muoz camv duqv muangx oc. Naaiv nyei, hnangv naaic se baac yie baac diuh daaih jaaix gorngv wuov mbuo mv nangc mbietc mingh nyei jauv lorz deix mingh nyei yangh mangc, mbuo jauv mangc mv buatc yangh mv duqv wuov, mbuo baac benx hoc deix zingh. Mbuo mienh muoz yietc zungv mienh muoz zuov jienv muangx oc. Mbuo muangx oc. Yie baac oc, ih hnoi naaiv nyei, ih hnoi mbuo nyei naaiv, mbuo mienh nyei, mbuo mienh nyei faa haac 27 nor hnoi. Ih hnoi mbuo mienh nyei faa haac 27 nor hnoi mbaeqc nyei, ih hnyangx mbaeqc nyei, gaengh zaangv hnyangx aqv. Mbaeqc yiem gorngv diuh naaiv, diuh nzung mbaeqc nyei bun mbuo gu'nyuoz guaaic mangc haaix dauh ziex dauh ba'lienh lorz zoih mangc dauh dauh duqv hiuv daaih muangx nyei yie gorngv naaiv diuh nzung. Naaiv yie baaux aqv. Cun gen mbeqc coqv zeiv doqc nzauh liuz oc. Coqv zeiv doqc nzauh se fiem lunx aqv oc, faang loh. Corc zeiv aqv, ziex aqv, nyanc yaac yienh corc juqc loh. Weic zuqc nzauh faanv aqv, cin maaz aqv oc. Ninh daaih ndau laaih, mbuo mouv torqv sienh nziex gorngv bun yie mbuo yiem ndau gaax. Maengx oc, daaih ndau torqv daaih. Se yaapv ginv naaiv loz dauh mingh loh. Zoih o weic fangx aqv zuqc aqv. Sau nzangc nzangc aqv, fiou yaac maiv duqv oc. Fiou duqv gong bou aqv, se yaac mv zuqc nzauh loh. Maaih mienh mbeqv dauh dauh torqv daaih, se ginv loz aqv, yaac mv nzauh heuc, kuei jiex miuc-daan aqv. Se yaac mv ginv loz aqv, yietv siou nzauh, domh corc mbeqv faix fiuv torqv sien. Se yaac mv hiuv aqv, zuqc zuiz daaih kuaanh naaiv zieqv, se bun daaih aqv, yaac mv benx seix oc, bun cuotv miuc-daan yaac mv doix zuangx oc. Hmien gorngv bou mbeqv nzangc nzangc, sorc zoqc yienh yaac maiv ginv aqv oc. Yie ginv gong bou yaac mv zuqc nzauh loh. Yaac mv hiuv mbeqv faix faix torqv sien lorqc yaangh. Hiuv yie nyaangc se zoux zuqc zuiz, zuqc zuiz daaih kuaah, nyouz kuaah, se naamh zieqv torqv cuotv miuc-daan aqv, se yaac mv benx yienh loh. Torqv daaih mbeqv yaac mv benx haaix yienh, se waaic ziangh aqv seix oc, waaic faang ziangh seix loh daaih. Yaac mv ginv aqv, loz dauh yietv seix loh, sauh loh, fangv liuz ziex dorh. Se maaih mienh aav, torqv daaih benx mienh seix oc, kuei njiec gorngv miuc-daan, se yaac mv benx mienh aqv loh. Deix nyei baac taux naaiv liuz aqv, taux naaiv liuz aqv, taux naaiv liuz aqv. Daaih nyei, la'zinh camv waac mbuo baac daaih yaac gorx lorz naaiv mbuo, baac daaih suv kuv mangc lorz mbuo nyei, mbuo baac mbuo nyei ganh nyei buonv-sin nyei nzung oc. Hnangv baac naaiv ih hnyangx naaiv baac deic-bung ninh nangv benx haaix nyungc deic-bung oc, baac maaih ziex nyungc zinh naaic camv nyei. Baac hiuv duqv youz maaih oc, mbuo ganh mbienv mbiouc yaac haih baaux nzung, baaux duqv kuv mangc, baaux diuh daaih bun mbuo mangc fai. Ih hnyangx mbuo se daaih mengh hoc ninh sin daaih gunv yietc, yietc baeqv nduonh ninh gaengh zaangv hnyangx mbaeqv. Se daaih naaiv gorngv ih hnyangx naaiv deic-bung daaih mv benx lungh ndiev deic-bung nyei, daaih maaih hieh zienh orqv gueiv daaih taux nyei, bun mienh ninh mbuo zuangx mienh zuov mingh zoux gong zoux mv orn-lorqc. Se haaix nzauh haiz maaih nyungc hnangv naaiv, mbuo se gorngv dien aqv deix nzung daaih bun nyei guaaic mangc ninh mbuo muangx oc. Coqv cuotv mbenc liuz faam daaih maaih se hieh zienh naaiv orqv, hieh zienh orqv gueiv loh daaih, se hoic zangv nyei naaiv lorqc. Jiex liuz mbenc gih hoic fuiv yaac daaih taux se gaengh zaangv aqv fuiv oc, gaengh zaangv fuiv daaih. Sa zic nyunc naaiv, nyic nyunc naaiv, faam nyunc naaiv, yaac mv doqc haaix nyungc naaiv duqv njunh oc, youh aqv lorqc. Gaengh zaangv aqv fuiv daaih naaiv, dongh yiem zuangv dongh bung lunc oc, yaac mv hiuv fiuv ziux buoqv coqv loh daaih. Se hieh zienh naaiv orqv gueiv aqv, hoic zuangv aqv nyei naaiv lorqc. Hih daaih maaih mbenc fiuv ziux domh bung cai maaih hieh zienh se daaih hoic aqv zuangv oc, hoic liuz zuangv aqv nyei naaiv maanh. Fiou cun naaiv se yaac mv doqc haaix nyungc naaiv duqv orn naaiv fiem loh. Gaengh zaangv mbenc daaih naaiv fiou cun yaac mv doqc haaix nyungc se yaac mv duqv aqv njunh youh aqv lorqc, fiou aqv oc. Jiex liuz jiex gaengh zaangv fuiv loh daaih. Se domh bung aqv, lunc liuz aqv, zuangv nyanc naaiv cingx nzauh aqv lorqc, huaang yaac mv hiuv mbenc aqv oc, fiuv ziux domh bung ceix maaih coqv maaih. Sa faang gueiv yaac taux oc, coqv cuotv se wuonh hungh, se wuonh zungh aqv, se daaih hoic aqv oc, nyanc maanh loh. Fiuv aqv ziux aqv zoux daaih, daaih taux jauv-zeih deix oc, taux liuz yienx zuangx domh bung Saengv se aqv, fangx liuz cingx nzauh huaang loh, domh bung mbeih aqv, ih daaih sa faanh nyunc daaih taux se yamv doz aac, haaix nyungc aac, duqv orn aac, lorz loh. Maaih daaih maaih se wuonc hungh, se wuonc zungv kuonx aac zuangx nyanc maanh, kuonx liuz zuangx nyanc aac maanh aac, fiou cun smou fiem aac, fiou aqv oc. Smou maaih loh fiem, gong-bou zaangc zaangc aac, mbiouh jiex mbeix, nzauh ziex gaengh zaangc aac, fuiv aac daaih yiem doz haaix nyungc aac, zuangx cuotv mbiauh loh, miuc coqv yaamv oc, zienx aqv oc, nyinh waac gorngv maaih oc, dorh naaic coqv yaamv nzoih loh. Zinh nyinh weih aac, coqv daaih tingx zuqc zuangx nyanc, se ih daan naaic siqv wuov Ih siu gorngv miuc daan naaic, corc coqv daaih mbeih aac, se yamv doix zuangv loh nyanc aac loh. Duqv hnangv naaiv nyei ziangx baac taux naaiv coqv naaiv mbuo setv mueiz aqv. Lorz nzunc zingh camv oc, yaac gorngv baac ziux deix naaiv liuz maiv gaax mienh muoz oc, yiem ndiev go fai yiem haaix norm dorngx wuov, ninh hnamv taux taux meih se ninh yaac daaih mangc deix meih oc. Liuz naaiv daaih go daaih duqv ninh yaac hnamv taux se ninh yaac zuqc mborqv fienx bun meih, jiex meih gorngv waac yaac zuqc nongx oc. Bun mbuo meih maaih deix hnyouv qaqv lorqc. Meih zuqc haiz gorngv yaac lorqc, yaac zuqc maiv zinh camv bun diqv dien meih hnangv. Se ziex. Naaiv se gorngv nyei sic baac camv. Diqv dien nor meih hnangv jiex yie gorngv mbuox meih wuov, norm dorngx mbuo yaac zuqc ziangh mienh daaih, ninh daaih mv baengh boqc duqv daaih maaih mienh kouv, maaih mienh yaac gauh kouv jiex mbuo. Gorngv mbuo kouv, maaih mienh yaac gauh kouv jiex mbuo. Yie mbuo yie duqv bun yaac se zuqc maaih lorqc, yie hnamv taux meih jiex yie yaac daaih yaac fingx mienh, yie zuqc hnamv haic. Ih hnoi naaiv yie gih daaih nziaauc duqv bun aqv, yie buangh taux meih youz meih yaac zuqc ziux diqv dien hnangv nor. Mv zeiz gorngv yie yaac fingx yie biauv daaih yie ziux meih hnangv nor. Zuqc gingx deix nziaauc daaih nziaauc deix nyei lorqc, duqv mbuo muoz-doic. Mv baac dauh naaiv youz, lauh deix daaih nziaauc, daaih taux deix baav ninh nziaauc. Mbenc se ziex nyungc gorngv. Mbuo muoz-doic mbuo zuqc mingh daaih deix ziangh, ziangh nyei mbuo gorngv zoux gorngv guangc gorngv mingh gorngv go nyei. Zoux gorngv dorn muoz-doic hnangv nor. Youz maaih mienh se mingh go nyei, naaiv taux haaix nor dorngx duqv bung nyei. Taux kaeqv daaih gih laangz, taux Saengv laangz. Jiex daaih jiex. Jiex jiex daaih jiex taux Saengv laangz taux. Nyei mbuo mingh hei horngh dorngx, mbuo mingh go nyei taux duqv haaix nor dorngx. Nyei taux bung kaeqv jiex mbuo mingh biauv. Bih hnoi naaiv mbuo ganh bun nyaanh mbuo nyanc hnangv oc. Meih se baac lunc aqv, haaix nyungc faanv yaac zuqc zuotc duqv maaih li singx oc. Se deix gorngv zuqc duqv mbuo zinh, se deix gorngv hnangv haaix. Mv baac laengz zingh oc, laengz zingh wuov jangx meih gorngv deix nzung oc, gorngv duqv meih nyei ganh nyei ziex nyungc mbuo nyei, mbuo nyei wuov gorngv sinh hoạt hnangv ngaih lorqc, mbuo ziangh hnangv, mbuo ziangh nyanc fun hnangv nor zoux wuov oc. Hnamv baac yie ziux deix hnangv nor daaih bun mbuo nyei muoz camv mangc daaih. Yie yaac mv haih gorngv nyei lorqc, zuqc bun fu bun meih oc, yaac naaiv mingh yaac gorngv wuonh mbaeqv gorngv guei sin maiv hauh guangc ziux jienv meih nor. Gorngv maaih qaqv maaih leiz wuov. Nyei mangc daaih gorx mbuo zien nyei tengx jiex yie.